ለህላዌ ዛቲ ዓለም ኢያዕርፎ መምህረ መምህራን አፍቀራ። ለህላዌ ዛቲ ዓለም ኢያዕርፎ መምህረ መምህራን አፍቀራ እንዘ ይከውኖ ዓመተ 40 አምጣነ ወለደ 20 ነው እንጂ። በዚህ ዓለም ኑሮ አንድ ማሳደግ በከበደበት በ40 ዓመት 20 መውለድ እንግዲህ ያው የመምህራን ጸባይ ነው ማለት ነው። እና ለህላዌ ዛቲ ዓለም ኢያዕርፎ፣ ለህላዌ ዛቲ ዓለም ኢያዕርፎ መምህረ መምህራን አፍቀራ እንዘ ይከውኖ ዓመተ 40 አምጣነ ወለደ 20 በለው እስቲ። አምጣነ ወለደ 20። ዜና ደብረ ታቦር ሐድስ መልአከ ልዑላን መልአክ፣ ዜና ደብረ ታቦር ጸሐፍ ሊቀ ስዩማን መልአክ፣ ደብረ ታቦር ከመ አስተርአየ ሚካኤል መልአክ በለው እስቲ። ደብረ ታቦር ከመ አስተርአየ ሚካኤል መልአክ። አዎ፣ በወንጌል የሐዋርያት መገኘት ነው እንጂ የሚካኤል መገኘት ስላልተጻፈ አሁን አዲስ ይጻፍ ማለት ነው። ያው ለሊቃውንቱ አይደለም የምፈታው፣ ለምዕመናኑ ነው። ወደፊት ብቻ እሄዳለሁ። እሺ። ዜና ደብረ ታቦር ሐድስ ሊቀ ስዩማን ብሩክ። ዜና ደብረ ታቦር ሐድስ መልአከ ልዑላን መልአክ ሊቀ ስዩማን መልአክ፣ ደብረ ታቦር ከመ አስተርአየ ሚካኤል መልአክ በለው እስቲ። ለአዳም አዳም ደብረ ታቦር እግዚአብሔር አእምሮ፣ ለአዳም አዳም ደብረ ታቦር እግዚአብሔር አእምሮ አልተገይቶም። ለአዳም አዳም ደብረ ታቦር እግዚአብሔር አእምሮ በዳግም ልደት መምህረ መምህራን ፈጠሮ ነው እንጂ። በዳግም ልደት መምህረ መምህራን ፈጠሮ። ለአዳም አዳም ደብረ ታቦር እግዚአብሔር አእምሮ በዳግም ልደት መምህረ መምህራን ፈጠሮ። ሊቀ ደብረ ታቦር ታቦር ምስጢረ ቅኔ ዘተግሃ ላዕለ ኤፍሬም ሰረገላ ዕዝራ ደብረ ታቦር በጽሐ በለው እስቲ። ላዕለ ኤፍሬም ሰረገላ ዕዝራ ደብረ ታቦር በጽሐ። እጹብ ደብረ ታቦር ታቦር ወደብረ ታቦር መድምም፣ እስመ ደብረ ታቦር ታቦር በበጊዜሁ ግሩም ነው እንጂ፣ እስመ ደብረ ታቦር ታቦር በበዘመኑ ግሩም፣ እጹብ ደብረ ታቦር ታቦር ወደብረ ታቦር መድምም። አምላኪየ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ። መምህረ መምህራን ቄድሮስ ዘእንተ ሰፍሐ ወገዝፈ ደብረ ታቦር በከመ ተተክለ ባሕቲቶ ኢተርፈ በለው እስቲ። ደብረ ታቦር በከመ ተተክለ ባሕቲቶ ኢተርፈ፣ እስመ አእላፈ አስረጸ ወአሕመልመለ አእላፈ፣ ደብረ ታቦር በከመ ተተክለ ባሕቲቶ ኢተርፈ በለው እስቲ። ደብረ ታቦር በከመ ተተክለ ባሕቲቶ ኢተርፈ። መፍቀሬ ማህሌት ዘያሬድ ቀዳሴ ያሬድ ቀዳሲ። መፍቀሬ ማህሌት ዘያሬድ ቀዳሴ ያሬድ ቀዳሲ ሚካኤል በቤተ ጉባኤ ምህረተ ይሬሲ። ምህረተ ይሬሲ ነው እንጂ፣ ምህረተ ይሬሲ። ህማመ ሥጋ ወነፍስ ጽማዌ እስመ በምህረቱ ፈዋሲ ሚካኤል በቤተ ጉባኤ ምህረተ ይሬሲ ነው እንጂ፣ ምህረተ ይሬሲ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሳቅዩኒ ብዙኃን ቆሙ ላዕሌየ። ቀለመ ሚካኤል ኢረስዐ ወቀለመ ደብረ ታቦር ታቦር ኢዘንግዐ ወኢስሕተ በለው እስቲ። ቀለመ ሚካኤል ኢረስዐ ወቀለመ ደብረ ታቦር ታቦር ኢዘንግዐ ወኢስሕተ። ህንጻ ደብረ ታቦር ሊቅ ዘጠንቀቀ ቀለማተ በለው እስቲ። ቤቱ ቀለም ተቀብቶ ነው የሚመረቀው። ዘጠንቀቀ ቀለማተ ዘቤተ ጉባኤ ቀለመ አኮኑ ወሰነ ወኢኀደገ ንስቲተ ወኢገደፈ ንስቲተ። ህንጻ ደብረ ታቦር ሊቅ ዘጠንቀቀ ቀለማተ በለው እስቲ። ሊቀ ሊቃውንት እግዚእ ፈጣሬ መላእክት ሊቃን ከመ እፎኑ አፍቀርኮ። ሊቀ ሊቃውንት እግዚእ ፈጣሬ መላእክት ሊቃን ከመ እፎኑ አፍቀርኮ ለበጽሐ አዳም በአምሳል እስመ ፈጠርኮ በለው እስቲ። ለበጽሐ አዳም በአምሳል እስመ ፈጠርኮ፣ ወበተፈቅሮ ልደት ለዳኅራዊ ባሕርዩ ባሕርይከ ረሰይኮ ነው እንጂ ባሕርይከ ረሰይኮ። ሊቀ ሊቃውንት እግዚአ ፈጣሪ መላእክት ሊቃን ከመ እፎኑ አፍቀርኮ ለበጽሐ አዳም በአምሳል እስመ ፈጠርኮ በለው እስቲ። ወበተፈቅሮ ልደት ለዳኅራዊ ባሕርዩ ባሕርይከ ረሰይኮ ነው እንጂ ባሕርይከ ረሰይኮ። ለእግዚአብሔር ምድር በምልአ ዓለምኒ ወኵሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴታ። ምስጢር ስቴ ልቡና ዘቤተልሔም አቅረበት በጽዋዐ ኪሩብ እኰቴ፣ ደብረ ታቦር ድኅረ ተባረከ ተፈጸመ እስቴ በለው እስቲ። ደብረ ታቦር እምድኅረ ተቀድሐ ተፈጸመ እስቴ፣ እስከ ሐሙሲት ትሰክር በዘቅኔ ያሬድ ስቴ፣ ወጽዋዐ ወስቴ ልቡና ምስጢር ከመ እማይቴ ኢኀሠሥነ በሥጋ ሐታቴ በለው እስቲ። ኢኀሠሥነ በሥጋ ሐታቴ። ምስጢር ስቴ ልቡና ዘቤተልሔም አቅረበት በጽዋዐ ኪሩብ እኰቴ፣ ደብረ ታቦር እምድኅረ ተቀድሐ ተፈጸመ እስቴ በለው እስቲ። ተፈጸመ እስቴ፣ እስከ ሐሙሲት ትሰክር በዘቅኔ ያሬድ ስቴ፣ ወስቴ ልቡና ምስጢር ከመ እማይቴ ኢኀሠሥነ በሥጋ ሐታቴ በለው እስቲ። ኮረፌው የቤተልሔም መሆኑ ይታወቃል ሲጠጣ ማለት ነው። በሥጋ ሐታቴ በለው እስቲ። አርድአ ሊቃውንተ ደብረ ታቦር፣ አርድአ ደብረ ታቦር ተመራቂዎቹን ነው። አርድአ ደብረ ታቦር እፎኑመ ቀጸላክሙ ምስጢር ዘዕጹበ ዕጹብ ግርማሁ፣ ደብረ ታቦር አምጣነ አከለ ወኮነ ከማሁ ነው እንጂ ደብረ ታቦር አምጣነ አከለ ወኮነ ከማሁ፣ ወእስከ ደብረ ታቦር በጽሐ ወአስተርአየ ዲቤሁ ቀጸላ ምስጢር ወግሩም ግሩመ ወበቀጸላ ምስጢር ዕጹባኒሁ ግሩማነ ትከውኑ ናሁ በለው እስቲ። ግሩማነ ትከውኑ ናሁ። አርድአ ደብረ ታቦር እፎኑመ ቀጸላክሙ ምስጢር ዘዕጹበ ዕጹብ ግርማሁ፣ ደብረ ታቦር አምጣነ አከለ ወኮነ ከማሁ ነው እንጂ ወኮነ ከማሁ፣ ወእስከ ደብረ ታቦር በጽሐ ወአስተርአየ ዲቤሁ፣ ወበቀጸላ ምስጢር ዕጹባኒሁ ግሩማነ ትከውኑ ናሁ ነው እንጂ ግሩማነ ይከውኑ ናሁ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ። ነቢየ ልዑል መምህረ መምህራን ተሰመይከ፣ ነቢየ ልዑል መምህረ መምህራን ተሰመይከ፣ ልቡና አበው ዘታቦር ወዘዘደብረ ታቦር ሲና እስመ ሜጥከ ወአስተራከብከ በሐዲስ ሕሊና ነው እንጂ እስመ ሜጥከ ወአስተራከብከ በሐዲስ ሕሊና ኀበ ልበ ውሉድ ሳይንስ ለደብረ ታቦር መካና ነው እንጂ፣ የዩኒቨርሲቲው ስምምነት፣ ለደብረ ታቦር መካና በጥበበ ሰሎሞን ፍልስፍና በለው እስቲ። በጥበበ ሰሎሞን ፍልስፍና መምህረ መምህራን ዘኮንከ ሠናየ ዜና ወዘብከ ዘበዝኀ ንጽሕና ነው እንጂ ወዘብከ ዘበዝኀ ንጽሕና። ነቢየ ልዑል መምህረ መምህራን ተሰመይከ፣ መምህረ መምህራን ተሰመይከ፣ ልቡና አበው ዘታቦር ወዘዘደብረ ታቦር ሲና እስመ ሜጥከ ወአስተራከብከ በሐዲስ ሕሊና ነው እንጂ በሐዲስ ሕሊና ኀበ ልበ ውሉድ ሳይንስ ለደብረ ታቦር መካና በዘዘሰሎሞን ፍልስፍና፣ በዘዘሰሎሞን ፍልስፍና፣ ቃለ ዐዋዲ ዮሐንስ መምህረ ዜና እንተ ዘሀሎከ ወብከ ንጽሕና ነው እንጂ ወብከ ንጽሕና። ይእዜ ትስዕሮ ለገብርከ አምላኪየ እግዚኦ በከመ አዘዝከ። እፎ ኢደክመት እስከ ይእዜ፣ እፎ ኢደክመት እስከ ይእዜ እቤርተ ዘመን ጎንደር እቤርተ ሃይማኖት ልምላሜ። እፎ ኢደክመት እስከ ይእዜ እቤርተ ዘመን ጎንደር እቤርተ ሃይማኖት ልምላሜ። እቤርተ ሃይማኖት ልምላሜ እምዘ በዝኀ ወእምዘ ፈድፈደ ዜማ ያሬድ ዕድሜ ነው እንጂ። እምዘ በዝኀ ወእምዘ ፈድፈደ ዜማ ያሬድ ዕድሜ፣ ዕፀ ተሰውሮ ምስጢረ ወዕፀ ሕይወት ቃለ ትርጓሜ ከመ እምሊቃውንት ረከበት በዐውደ ሱላሜ፣ ባሕቱ ሰማዕነ እለ ኀተትነ ቀዳሜ ከመ እምሊቃውንት ረከበት በዐውደ ሱላሜ። እፎ ኢደክመት እስከ ይእዜ እቤርተ ዘመን ጎንደር እቤርተ ሃይማኖት ልምላሜ እምዘ በዝኀ ወእምዘ ፈድፈደ ዜማ ያሬድ ዕድሜ በለው እስቲ። ዜማ ያሬድ ዕድሜ፣ ዕፀ ተሰውሮ ምስጢረ ወዕፀ ሕይወት ቃለ ትርጓሜ ከመ እምሊቃውንት ረከበት በዐውደ ሱላሜ፣ ባሕቱ ሰማዕነ እለ ኀተትነ ቀዳሜ ከመ እምሊቃውንት ረከበት በዐውደ ሱላሜ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ እምሕዝብ ውፁኣን እምጽድቅ። ደብረ ታቦር ዐብየ እምደብረ ታቦር፣ ደብረ ታቦር ዐብየ እምደብረ ታቦር፣ እስመ ደብረ ታቦር ታቦር፣ እስመ ደብረ ታቦር ታቦር አስተጋባኢ ኀምስተ በለው እስቲ። ወእግረ ደብረ ታቦር ተርፉ ዘይከውኑ ሰመንተ በለው እስቲ። ዘይከውኑ ሰመንተ። ደብረ ታቦር ቀዳማዊ አመ ኮነ ዕለተ አእምሮ አሐተ ዕለተ፣ ባሕቱ ደብረ ታቦር አእላፈ ነሥአ ወአስተጋብአ ሊቃውንተ በለው እስቲ። ወአስተጋብአ ሊቃውንተ። ያችኛዋ ደብረ ታቦር ለአንድ ቀን እንኳን ስምንቱን እግረ ደብር ተወቻቸው ማለት ነው፣ ለአንድ ቀን ጉባኤ። ይሄኛው ደብረ ታቦር ግን ከዓመት እስከ ዓመት ሊቃውንቱን ሁሉ ተሸክሞ ይኖራልና ከደብረ ታቦር ደብረ ታቦር በለጠ ነው። ደብረ ታቦር ዐብየ እምደብረ ታቦር፣ እስመ ደብረ ታቦር ታቦር አስተጋባኢ ኀምስተ፣ ወእግረ ደብረ ታቦር ተርፉ ዘይከውኑ ሰመንተ፣ ወእግረ ደብረ ታቦር ተርፉ ዘይከውኑ ሰመንተ። አምጣ። ደብረ ታቦር ቀዳማዊ አመ ኮነ ዕለተ አእምሮ አሐተ ዕለተ፣ ባሕቱ ደብረ ታቦር እስከ ሳምናዊ ዘመን ያስተጋብእ ሊቃውንተ ነው እንጂ። ያስተጋብእ ሊቃውንተ፣ ኢተርፉሂ በእግረ ደብር ወኢተድኅሩ ፍኖተ። ፍኖተ ቅኔ፣ ፍኖተ ዜማ፣ ፍኖተ ትርጓሜ ኅብር ቃል ነው። ኢተርፉሂ በእግረ ደብር ወኢተድኅሩ ፍኖተ እለ ምስጢራተ የኀሥሡ ወይተረጉሙ ወያመሰጥሩ ምስጢራተ በለው እስቲ። እለ ምስጢራተ የኀሥሡ ወያመሰጥሩ ምስጢራተ፣ እስመ ደብረ ታቦር ነሥአ ወአስተጋብአ ግብተ፣ እስመ ደብረ ታቦር ነሥአ ወአስተጋብአ ግብተ እለ ደብረ ታቦር ኢነሥኦሙ ሊቃውንተ ያሬድ መላእክተ ነው እንጂ። ሊቃውንተ ያሬድ መላእክተ። አንድ ጊዜ ልመልሰው። ደብረ ታቦር ዐብየ ደብረ ታቦር፣ እስመ ደብረ ታቦር ታቦር አስተጋባኢ ኀምስተ፣ ወእግረ ደብረ ታቦር ተርፉ ዘይከውኑ ሰመንተ፣ ወእግረ ደብረ ታቦር ተርፉ ዘይከውኑ ሰመንተ። ደብረ ታቦር ቀዳማዊ አመ ኮነ መካነ አእምሮ አሐተ ዕለተ፣ ባሕቱ ደብረ ታቦር እስከ ሳምናይ ዘመን ያስተጋብእ ሊቃውንተ፣ ኢተርፉሂ በእግረ ደብር ለዓለም ወለዓለም፣ ኢተርፉሂ በእግረ ደብር ወኢተድኅሩ ፍኖተ እለ ምስጢራተ የኀሥሡ ወያመሰጥሩ ምስጢራተ፣ እስመ ደብረ ታቦር ነሥአ ወአስተጋብአ ግብተ እለ ደብረ ታቦር ኢነሥኦሙ ሊቃውንተ መላእክተ። ደብረ ታቦር ታቦር ምድረ ጎልጎታ መሰለ፣ እስመ ደብረ ታቦር ላዕለ ደብረ ታቦር ታቦር እስመ ሐረገ ወይን ተተክለ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። የተወደዳችሁ በመላው ዓለም የምትገኙ ኦርቶዶክሳውያን፣ ዋካ ብርሃን ሚዲያ የእግዚአብሔርን ቃል ከምንጋራባቸው ከምናገኝባቸው ሚዲያዎች መካከል በዋናነት የሚጠቀስ፣ እንደውም በባህር ዳር እና በአካባቢው ላይ በስፋት፣ በጥሩ መንፈሳዊ እንቅስቃሴ በጥሩ መንፈሳዊ አገልግሎት ላይ የሚሳተፍ ሚዲያ ነው። ዋካ ብርሃን ሚዲያን ሁላችሁም እንድትጋሩት፣ እንድታጋሩት፣ እንድትወዳጁት በዚሁ ማሳሰብ እፈልጋለሁ።